डिस्क्लेमर, मेरी आप सबसे गुजारिश है, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए। मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ सोसाइटी में गंदगी फैलाने वालों को साफ करना है, तो लिहाजा इस वीडियो को अपने दिल के फेफड़ों पे मत लेना। ज्यादा तबीयत खराब हो तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवा लेना। इहे मोबाइले इनका खाए के देई, और कौनो मतलब है नाही इनसे घरे दुआरे से। एक जने यहाँ, उनसे कौनो मतलब है नाही रहता है, तब सब नौकरानी बनाए फिरा है ना। आज हमहूँ ऐसे मोबाइल चलावत बैठी होइत। का करी, हमार कौनो कामे ना बा? मोबाइले चलाउब दिन भर। तोहका जौन काम है तू करा आपन काम। पता ना कहाँ चला गया, देखातो खातो नाहीं बाटे ना। ए भौजी। का बा भैया? कहाँ गए भैया? आज ऊपर भइया, आज ना देखा था उनका, आज काम रहा नहीं। बतावा, कुछ लाइन देन नाहीं, का करी हम? भूखी ऊखी ना बाटू, आज करवा चौथ? केकरा बिना भूखी रही? जब पिए लुंड़े रहत हैं, भूखी रहे कौनो मतलब आए हमका? भूखी ऐसी कुछ ना रहा। एक जनी यहाँ महारानी मोबाइले चलावत रही है, चलावे, हमसे ना मतलब बा। अच्छा रुको, हम जात हैं, देख के आई, लियाय के आई फिर कतहूँ। हाँ, देख के आवा, ठीक है, चलो, लेकिन अब ठीक है, कुछ ना करा। अरे पतली कमर है, उम्र है सोलह, तय ओठों पे लाली रे, और रड़ुआ बजाओ ताली रे, आ गई रड़ुओं की साली रे। अरे सारे, तू हियाँ का करत हा? भौजी हुआँ बौराइ गए हैं, तोहार पिछवाड़ा लाल न कइ दीं, बताया। पिए दारू इहर लुंड़ रहा, चल घरे। हम ना जाबै, हम ना जाबै, वो बहुत कलकला चल घरे। हम ना जाबै। चल घरे कहत ही। अरे सारे, का लादि के लेके चली? हम ना जाबै। हम ना जाबै, हम कह दे, हम ना जाबै। चलो, हम वहीं सब हो गए, हम देखे। हम कह दे, लिया चला। चली। जैसन सोचले रहली वैसन धनिया मोर बाड़ी, साँवर न गोर बाड़ी। भौजी। हाँ। अरे, या देखा, या आया। आइ ग्या? कमाइ धमाइ नाय, नतिगाड़ू पी के चोके रह्या, और कुछु काम तोहका ना रहे। बतावा, करवा चौथ आटै, हम भूखी पियासी सारा दिन मरत ही, ता काम धाम ना सुहे, कुछ सामान वामान लउबे के नाही। जानत हौ भौजी? हाँ भैया, बतावा। वही धाने खेते में पी के वही सोमवार से बतलात रहे ने। यह करिहैं, यह बतलइहैं, अउर इनके कुछ करे जांगर ना बाटे। बतावा, सुबेरे से भूखी पियासी है, इनका सर सामान ना लावे के चाही? कमाए धमाए के जांगर ना आय। अरे नतिगाड़ू के। इनका समझाए, चला भौजी बिगड़िहैं, भौजी बिगड़िहैं, हमार सुनते नहीं रहे निक्को। ना सुनिहैं, जे दूसरे के मेहरारू के चक्कर में पड़ जाए तो अपने मेहरारू कहाँ ओका याद रहा है। देखत हमरे क्या? मेहरारू लड़िका हाँ। होश वोश ना है इनके। यह करिहैं, इनके कौनो काम धाम ना बा इनका। जा इनका, हम भूखी पियासी कुछ ना रहबै, इनके बिना का रही हम। इनका बैठावा पहले, इनका मुँह धोआवा। मुँह ना, इनके सब धोआउब हम। जाते भैया, तूही सामान वामान होत आज लेत औत्या। हम ना जाबै, हमका हमेशा रहत रहा तू, हम कतौ तो जाबै हम ना। बने देब खाया आया, न मेहरारू है न लड़िका, ऊपर से हमहीं यही में पीसे रहत हा। भौजी ई बनवा, ऊ बनवा, चला उहिया। जिन जा तू, वो तो पिए लुंड़े रहत हैं, तू जिन सुना कौनो काम का। अच्छा लावा, जात ही, भूखी पियासी हा, सुन लेत ही आज। हाँ, ल्या, जा सामान आज लेके आवा। एक जने के भेजे सामान लावै, उनहूँ बतावा सामान उमान अबे ना लइके लौटे हैं, कब लइके लौटिहैं, पता ना कब लइके लौटिहैं। एक जने यहाँ देहनतिया पिए खाए लुंड़े रहत हैं हमेशा, लेटे रहिहैं। एक जने के सामान लाए, उनहूँ ना, अगर आज ना सामान उमान ले आए, तो इनका आज बने काजे खवाई। भौजी। हाँ। हम लाए का सब सामान उमान, हम जाते हैं, हमका देर होती है। जा, घूमा। ल्या, आज पूजा पाठ कर लेइत ही, आज के बाद से ना करबै। तू घूमा पिए लुंड़ रहा, तोरे पूजा पाठ हमरे करे कौन फायदा बा तोहका? हे भगवान, आज करवा चौथ के दिन तोसे कुछ ना मांगत ही, इनके दारू छोड़ाइ दे बस। हे भगवान, हमका ई मेहरारू की जगह एक पेटी दारू दे देते बस। देखू भौजी, कहत रहे ना, अबे समय अहइ, दूसर मनसेधू बदल ल्या। का करी भैया, का पूरी जिंदगी मनसेधुए बदलत रहब का? जौन मिले के रहन मिली। सैया मौत जा कमाए हो पूरू बाबा। हेलो गाइस, वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो में मज़ा आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दो और हर जगह अपने आसपास शेयर कर दो। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कमेंटो बता दे भैया इनका। हाँ, कमेंट में जरूर बताना यार, वीडियो कैसी लग रही है आप लोगों को, ठीक है? अगर अच्छी लगे तो लाइक करना, कमेंट करना एंड शेयर करना।